Вы слухаєте цикл передач «Священноє Писаніє подкарпатскых русинов». Священноє Писаніє из часів святых Кирила и Мефодія. Чтеніє псалмов Давида по-русинськы. Псалом шестый. Господи, не в ярости Твоєй обличай мене, и обы не лиш гнівом Твоїм наказовав ись мене. Помилуй мя, Господи, бо немощный єсмь, исцели мя, Господи, бо засмутили ся кости мої, и душа моя засмутила ся зіло. И Ты, Господи, скажи, доколи так будет? Обрати ся, Господи, и збав душу мою, спаси мя ради милости Твоєя, бо не єсть смерти, поминающого Тебе, в аді бо хто исповість ся Тебі. Натрудив им ся воздыханієм моєм, омываю на всяку ноч ложе моє, слізами моїми постіль мою омочу. Засмутило ся од ярости око моє, обветшав им од ненависти сущі во всіх врагах моїх. Отступіть од мене всі, ділающі беззаконіє, бо услышав Господь глас плачу моєго, услышав Господь моленіє моє, Господь молитву мою прияв. Най бы постыдили ся и засмутили ся всі врагы мої, най бы возвратили ся и устыдили ся зовсім скорі. Вы слухаєте цикл передач «Священноє Писаніє подкарпатскых русинов». Священноє Писаніє из часів святых Кирила и Мефодія. Чтеніє псалмов Давида по-русинськы. Вы слухаєте Радіо Лада в програмі «Возрожденіє». Вы слухаєте Радіо Лада, радіо подкарпатскых русинов, Радіо Лада.